Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Pinal TV n payindano, jamane noxondi a do jamane n palle, o da xa nawari xa do dudoxote. Waxati su o gana o misonu ku taxundi, o da xa kapi o ga adabarni do me. Dudoxote be ga xa maxa, o wa kentu, o wa mundunu a xa maxa toujours, baawo sunna ken dudoxote sabatindi. Ewa, o na do soninko ɲa batte, o na do soninkaxu ɲa batte. An xa gana mugu an ga ti soninke ma an ga ti soninkaxu, a ɲi a xanu nga ɲimme di, an ga konno kubenu dangani i na kata famuno. Lenki o da xirinde ɲa Pinal TV n kamma kati o maremu soro hilli, a maremu ku soro hilli be, i tuwaxun xoren gani o garini sehe kebe kamma. Na sabu soninkaxun do tungarankaxu ɲani. An gana mo nanti tungarankaxu ta, soninke nga kento a gani kebe. O maremun canxinte nga do duna noxu su hata minara do hata n xollera. Yo, o da xirinde ɲa ku soro lenki na li sehe soninkaxu kamma, na li sehe tungarankaxun kamma, na li sehe sumpu be nu gara tunga nga o di raga kapi moxo be. Kebe go o no gendi, o na tindinde joppa ke nga, hara nga ɲa hana ga heti plateau ke kamma. Ustaz, salam alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ewa, o wa munda o ku a do kubenu ga an terinkana i ga n payini, yo, o wa munda na tu an ken ni koyi na bugu minna. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وسلم. وارض اللهم عن صحابته أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. O kuyino kata Pinal TV n payindanun su ya ke waxati ya, kata Pinal TV n gollanun su yi, kata o marama ɲime xa Tijani Silla. Alhamdulillah, n keni Isa Ahmadu Silla yi. Isa Ahmadu Silla na mugu Xamsara. Lenki kota ke yi, o Bamako, kende yogonun killen kamma. Silaranko ka hona kappe xore be dabari, kappe ke biro nga wo duna gombo ku naxati su yi. Bon, na ɲi silaranku yime wo jamanu sege noxondi. Ken jamanu sege serun xa wo duna gombo ku karage su di. Hon biro nga wo maxa Amérique do ku. Donc ken kappe xore be ga wo tini Hamas. Hamas ke men hewe doro association Markaz d'Aboubacar Siddiq. Keɲani kusa toxo ɲa Hamas ɲa. Hamas. Toxo ke me bugo gouvernement ya bange ka toxo ke. Ken bolo ke me ke toxo ko mo to ke mo re. Ya ko to no kilima wali. Mais gouvernement ngara ka hiti be do ko ɲana xiri Hamas ke mo re. Donc ken kappe ke ɲuma keɲani nge lenki kota ke. Ewa, alhamdulillah, ko n daga suda mugu do me, a keɲani Isa Ahmadu Silla na mugu Xamsara. Association ka ho gore kebe Silla kundanko ka ho gore kebe ga tina dangani Hamas. A président international ɲani, sabu Silla kundanko nga jamanu su ko mun tengi su kai na i maranka wo to na kine. Kebe go o tayandi sa, o na tirni mara ɲugo, an toxo a do an jamu na mugu minna. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم صل على سيدنا محمد. Alhamdulillah, n kuyini n xerenxere na kini terengannanu nga do hibeno kono hay ke waxati. Na telenkan me sirun kuyi moxo siri. Ko do ana xara ke nuro. A ga golle be, Alla golle ɲani, sumun golle ɲani. Na o sutu wata xeeringa. Amin ya rabbi. Anno gem sawaba nga. Wala ɲaŋa Allah. N keni Birema Sillaye, be suwantu Sori Sillaye na ngiri Barawli. Barawli a hay Segu tatenga. Alhamdulillah, n bay taxura be ni xirsenun bate ɲari. Ngira be no wono lenki lenki. O ɲime de me batu na Silla. Adi ko gonu. Bal to gonu su aro ter to gonu. O nari kape ke no goni ka. Mari maxu ya na woriti. Gelli a rayi sungara kuni moxo be. Hare nga kiŋo koy. Iyo, kiti mbere nge ay ngiranu maxa. Aro lengi naxa xa, alhamdulillah, masha Allah. Yo, o sewa siri. O do gulle ke o me xa. Yo, ma o gari ke plateau ke kama kunu. O sagana halle na kuyine wara kati mari musu yi. Tabarakallah. Inshallah. Adi ŋo dangani, a hega gira konno moxo be, a ken ni Sori Sillaye, xa toxo ke meni Ibrahima yi, na mbugu Barawoli, soninkaxu na lingara, soninke ɲani, ewa, a duguta na ɲa kaho ke kananke ŋa, Barawoli, na ya sababu wo ay me girano di. Na ko nanti, o kuwane xirsu ŋa, xa ɲa do ke sigiran xawa, an ken na ke taxe wutu. I da ko nanti, sere i me ga ni golle nda barna siro nda no tigane xawa. An xirsu ku benu ga no ŋa, o yi no ne tiga i ga ra ke sigara i mankara be kina ŋa Barawle no ndi. O ke mara wona dangi do digaame ŋa soro ŋa hati na ga. O ya ŋa yi nanti Silla kundanko ŋa yo jamani gabe xa, xasu karante ke, a ga na terende xore yugo dabari, ɲi me ɲi terende ke no ndi, na ngiri yere, na daga me ɲi Sénégal. Président, o ga munda na tu, o na me ɲi Sénégal, a ma na ɲi maniya. Alhamdulillahi rabbil alamin. Haqiqa, Silla anda digaame na hama yugo joppa ke ya. Xasu karante ke, o ra me ɲi Sénégal. O ra me ɲi Gambie, xoyo ga ra me ɲi Ghana, Guinée Bissau moxo be. Parce que o ga ra ko moxo be, silaranko nanti ken o taxu jamana ɲi me yi, ken jamanu sege. Mali, Sénégal, Gambie, Guinée Bissau, o ra ku su wa ɲa do me xasu karante ke. Donc jamanu naxatana ya wo halle. Ken ni Burkina, Mauritanie, la Guinée, Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire. O ra terende ke be ɲa, mara maxun terende ɲa ni, kapen terende ɲa ni. O ga ra ko moxo be, comme alhamdulillah, kape ke a aslingo do arabun bange ɲa katoy. Gelli nan xaso o me tu yere, arabunun xa hana o me tu bange ɲa. Ke tara me tu yen ga xoro waxati be xanu ɲanki ye me yi. Nanti ku ŋa o bakka yugo xore be ri, ke ɲugo xore bonso ŋu tungo Afrique. Ko xanu ni. Donc me famu ye no ndi, o re bugu me sara ko ma ko ani. Yugo xore ke kismaru ɲa, i ku maxa i ku ɲa ni. O ku wa to hono wo arabu la, o ku wa to hono wo yere. Nka o na me sagara no kitolo me kitani ke moxo ri, a ɲa ti arabun du xoto yen sabu ɲa. Donc o ga ra sagara na ke moxo ri, kabila su ga wono, o ra hayna no xoy go kiriye, an ku nan katana, ken korosi taga yi me. Donc arabunu na wutu Sudanu, na wara Marokunu, Bushekhiya, Al-Musallamiya, qabila ntoxo nga bene. Diga nde hono sabara hibe gani Sillawiya nga. As-Sillawi, Al-Bakri, As-Siddiqi. Sillanu bugu sana baka Siddiqi yari. Donc o ra ke ɲuman ka o ɲa xarha o ku ya. Iman ka o ke ma xarha waxati be, a ɲa lixiye no wonde honne, parce que yorun ke me ga ra me kita, wala beto gabo ɲa mundunu. Bon, ma hi hallan ga daga ri, o ga la ringi tana, har ringi ta halle ma, har ringi tana na téléphone ɲa moxo ni pour que n ga tana, i ma ka xarhe nga. Donc, o nda kin ka hatin dabari, i ma ka xarhe ke Silla no bange ɲa. O ɲa hala Silla ɲuman ke ɲa sa, ken bira nga sere ga ta ya kanan ke, antin tanya ne, tinya antin tanya ne. Jako ya manga ɲa, an ga na ti ya ko ke tara wajibi an na hoy go dabari. Awa ya no hoy go dabari. Donc, o ga ra ya ko waxati be, ke tara kullu hina silaran ken suwa ka homa me. Alla ti ga yirga o ro gabe ɲa kendi. Silaranko kusu o ro xanne ya silaran ken cu hina jamana ku segiri. Nan tila jamana ku segi hana i tungaran ku benu gawo. Gombo ku karagi hohori. Nan tila na kun xa mundu na biron tawunda suri. Biron Ameriki, ayu man ken Mahono Silla yi. Biron Europe, ayu man ken ni Banyame Silla yi. Biron Asie, ayu man ken ni Mpawa Silla yi Chine. Biron har Australie, ayu man ken Fodiya Silla yi. Afrique xonen debe, jamana lo ho ganta ko be. Donc silaranko su ha kama me ke moxo ri. Kon kama me ma ga ra me ke lambu gundiya. Idan, o ra silaranko su na me ɲi, o ra ke ɲugo ɲa na xaso me yiri gille kan hewe, ke on koy xat sonne, na arati kadri hewe ganta ban ka daro honne. Ke ya sabra o bugu na me Sénégal, o maron be ga wono, o yanke kama, i tere ka toy, o ra kapi xorunya, o ɲaxali ɲaxali. O bugono, o diga Guinée Bissau, ɲaxaliyen xoro moxo siri, hi gabu ɲa ken noxondi. Tabarakallah, o ra a famo nanti Silla kundanko, ke terende xore be ga ɲa na ngiri Mali ndi, na daga me ɲi Sénégal. Laɲini be ga ɲa yi, hakrala be ga ɲa noxonde, ken na Silla kundanko nga alihala sudi ga no kusu, i na me mundu, i ɲa me seda. Sori Silla, na mugu bara wali. Terende ke be ga dabari kundu, na daga Sénégal, an ke ɲi no nga, o ɲi kande be bane. Alhamdulillah rabbil alamin. No gemu sawaba ma. Ayiwa, an bay ga ra ko ni moxo be, ke terende ke ɲi no nga. O ga girire, o sere 10 me a girire nan daga kati Sénégal ya, Welingara. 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 Yo, o yanka Welingara ha. Alhamdulillah, o mare me wono. Raisu Batamakan, ken kani Mabaro Ghazali. Sillai. Mabaro Ghazali Silla. Doroxotende, naxani sitinde. Masha Allah, masha Allah, masha Allah. Kape keri, alhamdulillah rabbil alamin. Yo ke be taxu hibenu wure, ura nan xaba. Ida o ke faga. Ura haga. Uma xuru. Ma waru tatenga. Wura sanqini. O ga girin nan daga Sénégal. Masha Allah. Daro yero ɲi no xa. Tiren kan baɲani. O wari koren ku ɲi no moxo siri. Mohamed Ghazali ke be an gara ko kundu kiɲen palle no nga, a da jaman pada dinkari tina ken kari. Yala ken dan keɲe kam mo wa? Alhamdulillah rabbil alamin. Mara meti yani. An ga na titi sere ɲaxalinde, an na yimen kari. Laxanji ma karni adi. Jaxan dinge be kino koy. Aw ta jige baxa. An ga na ta ma sigini saxani. Alhamdulillah. A ronge do hibe na xanna nta laxanu keni. Anta dangini kedi. La wa musono ti hibe ta keni mare ma kunga. An nawari. An nawari. A da ɲi me dangani. Alhamdulillah. Raisu Isa Silla na o toxo Sénégal debi linge ke Velingara, Mamadou Ghazali ka linge ke di, a gidanu, a kore. I da dorunden po koren da bari ɲo ya ga ɲa hayni. A kemma ku te toxe ke da an kay me ɲa kam mo golle ke de. Alhamdulillah rabbil alamin. Parce que Velingara xoni o ko wala ti gana debe ke mo, debe ke me toxo. Nas mo hulan kan ɲani Velingara. Talingo kari. Voilà. Donc a komi debe ke an ga ɲi me gana ra a kota gabe. Debe ke me toxo mo nan turan kay ma sawo do de ke. Wallahi Cheikh Al Ghazali, o wonta jaxan pare karo dangani. Ken digamen nangi moxo ɲe. N pale jaxan pare ke yero tini a me 10 ma 20 jokay. Mo ke, Allah hon su yigana na toxo maganta korosinde. Welingara ɲaxaliye. Gillo ga wa konni, gillo ga wo a tagumancu ɲana lagaru o kuray. Anta dangini kedi. Ghazali arna baraji khairi. Ora ɲaxali. Agira siru ko arna baraji khairi. Ora ɲaxali. Nka o kuyene ke n da korene. A korenga. Kore ke hara hara ngana kume. Wantir na Allah hinna manaxa. O gara beto be yana kundu. Ama ya ho ho halle. Na simmi an ga imana ho ke firimare na ko sere gabe. Ɲaxali no dan tawo katin sabu dangani. Ala siren cimmandi kati kati mo nan kaso. An gana giri nan tanga sumpun terana a ɲana kunduwa kanu togo Velingara. Dakamana mobili yigo giri Gambia, debe yigo yiga tara dagana sabi. Jagari ken kanu wadi. Kunna ken jagari tiya. Ken jaxe ken bugo Ba Ɲuma Silla di, xoxonu bangaya. Ba Ɲuma Silla a tawonte mo Amerika ke wakati ya. Silla ra Sillani katira linge. A xoxonu be ga o kara, aro a xirsu be no ga wono. Xatale na wotana ko ma Gambia, a ma tana Gambia masalan koni. Na simi MC ko xempene no. Awa xempene no. Gambia jaxen ni xa bisimilahi. I gara gumbu be no kare ken palle, ali gara okora okora jaxa gonu ko Gambia. Wallahi Gambia anto ga tamiso be no kino ay gonu wono ori kuy, ori kuy. Ke mawli Mahamadou Silla, Mahamadou Ɲuma Silla, Ba Ɲuma Silla xoxone. A ken de gira yele hibe ngoto hibe. Iri xirsa yele hibe ngoto hibe. Alhamdulillah rabbi, ako on terne kan nogondi. Oro mara maso katime. Ala mara ma on tuloy. Oy mi agille kara tuliya. Hi goni ga tuno magan ka alhamdulillah Allah rabbi gunda kam. Anta dangini kedi. Sori Silla, Mamadou Ɲuma Silla, kenne Ba Ɲuma Silla xoxone. Allah honne ko naka maba. Alhamdulillah rabbil alamin. Rasu dugute digamen nga. Digamen ɲeme alo Mamadou Ɲuma Silla. Ba Ɲuma Silla sireni. An gana sere siginte ho wari, sere go ana halle. Sere go ana palle. Ken sigen ko nan xora, non ta kallen ŋa. Hibe o wurno, hibe o terni. Aro hibe o musaxa mugoni. Tiano nta bana de. Mare mbini Mamadou Silla ke. Yugande. Yugande. Tabarkalla. Alhamdulillah. O kana ton ce Senegali kama, Velingara na daga Sabia, o wa émission ke ñamana. Ya o na ko so tanta wondita na o men paga Guinée Bissau di. Délégation ke giri nan do daga Guinée Bissau wa. O iman ke ña kene ke, Isa Amadou Silla aya ño kane ka o ke noŋondi. O do soro benu gara ga délégation ke noŋondi. Yala Allah wala keloni idi honne ba. Nan giri Velingara na daga Guinée Bissau. Mo sire. Wala tigana comme soro sile gara ko mo be. Velingara. Ora beton pille ñano. Ñaxali en nogondi. Kat sonne nogondi. Mara mu ngorno e mo be. O wori yeke mo wori. Na besu bugu henchara. Na besu bugu henchara. Ken pallo soro 10, o giri ti mei Velingara kata Bissau. Ken ya mare kille. Mare kille. O bugu hina gilo gari kiñe Senegal bugu ra Kenya. Senegal bugu ra xa ɲeme de. O ra ni bisan ko sika na dugu no. Ana ke ŋa re de. Abu Talib Silla, a ra ɲugo Jaafar. O ra ni a ra sigi no dugu. Frontière ŋa. Frontière ŋa. Kota ma ŋari ken di. Kota ke nta wori dam ta ŋarana. Na sime o ga ɲi gilli no waxati be. Yo n ga o frontière ɲa poste nogondi. I bugu ri no wara killa an tla to n ga hon do ɲa. Wala do ɲa ken da. Wallahi, masha Allah. I bugu ri no wara killa, Hankama police yimon ke be ga no ɲi meri. A bugu ri ni a kundu. Na li ka no wara killa o ga hata no waxati be. O san ka hon do ɲa me daga. Ana koy ko wanda yan kan tan ni dangi. O dangi mo be ke mun ko ya, kille ke sunya ke mo. Kille ke sunya ke mo gari, délégation ke soro 10. O kirse tana ga ɲi ka poy Buna Silla. Mo siri. Nga munda na honne ko de kundi hibe no ga ɲi do batte. O de be no ga ɲi do. Délégation ke ri, o ko be ga ɲi do me. An ga ra ka sabe ko na jipa kan to nga. Buna Silla jara. Buna Silla ake go to daga ummatun kamila. Buna na koy iduran jama. Ha? A ke mo jara, markaz ki gara, ewa, bogoye be wara jara, go te branche. Ken branche. A jankite be ga jara. Ken ɲuman kene Buna Silla. A khiyar tu. Buna Silla gara sike be hikari, anna baraji khairiya. Jara, aro jara tana, nga wa no kube. Buna ban ga sike be hikari, ara hi khore dabari. Buna ni jama kari, ka pa hana o porte-parole nga, Alhaji Habu Tunkara. Na bugu be ma. Na bugu be ma. Ay se kan. Mo siri, a ko tanda ni, ay ma hata kamal ngare mo siri. Ka tinde har kurmuna, yo ka tanda ɲana. Ha? Tanda ke arna baraji khairiya, a gara sigara be wotu ka pekari. A ko ran mo siri. Ana dogoto. Ka peke noŋandi, nga tu Ibrahim Silla xoni, ken di du ko daga na bati. A ken na barole branche ke ayu manke nga, a gara sike be da war no nga, ara 160 debe a toxon site anti o kiɲana su bane bane. I wasu ka wana me. Debe be ga toxo ga ma kiɲana wa noga. Lenki lenki ara kamar debe sikiɲa. Kamar debe sikawas no tana ya bu no kusu a groupe créé no. Donc hin ko tiɲan a koy ya gar hibe dabara qasdo tan nogondi. Sere wo kontona shin jat nogondi. Kapa ewa communication ma debe terenga Tiana Silla. Ani terne kere an go sigira be hikere. Ewa ke o xoren kama. O go dangine mogo beri an go ya an ko na be ɲana. Aro ka peɲi me gan kawana koy koy mogo beri. A gara sikke be ɲa gabe hikkeri moxosiri, ka terne ke noŋa ga hanare kapa Mahamadu Silla Gambi. Gambi. Mahamadu Silla Gambi a bugu no ka hoy terne keri. O diga timme Batoma. O Batoma. O diga ma Bisaw de ke mo banari. Kapa Cheikh Ghali, vice-président de Mahamadu Ghazali. A ken xa hana o na seha kama a sehengilene. Arna baraji xere kapika gara sikke be yarna muɲuru sabare be ɲari. Ken xoren moxosiri. Kapa ya wala be kapika kana Ummu Kulsum ar Fatumatu Silla. Seren tano hibe gama sigira xoren koy kapika re me ke soro be ha jate kundu ne ngama seren ke jatandi ko soro tamene. Degume. An kapa Degume Silla Gambi, ken ni Gambi hala branche vice-président, Degume Silla. A ga hana sikki gabe ɲa hikkeri. Nan terne gabe ɲa na li Mali, andiga Gambi, andiga Senegal nu ma Bisaw. Degume Silla anda kin qahi ko wako na wana ran moxosiri. Kapa Gambi ya hana Mahamadu Silla, portolon go tna yan Mahamadu Sire. A ken toxo ɲani Mahamadu Hawa. Nga Hawa tun ga na kala ka Mahamadu Sire. Allah na baraji khairiya. Kapeke wala tigana o katana hokka ho me qasdan tan noxondi. Sere ga kontola hibe shina gabe noxondi. Tabaraka. Sere kitana ke ko dangana hibe ga halas liran ke. Ati kanga ɲa hawa ma ke. Kanga ɲa hawa ma ke nan kata duna su baka me sera wucina noxondi kundu. History koni a joppen kino. Sori Silla, waxati be bakke nga ɲa Senegal debilenŋe ke, Vélingara, o ga telengo frontière ŋa, o gara kono nanti hankama no numéro gemundi ya no, bismillah. Ko ga dangi frontière ŋa, yala Silla kundanko debe tana ɲi kille ke kama ba? Alhamdulillah rabbil alamin. Silla kundanko debe tana o killen kama. Nandiga. O ta debenu kunan gaba. Ma xirisenu ɲi debe beri. O ga sigino. Ura gango katu sura me ɲini. Silla kundanko jori no. 600 sambe. 600 sambe. Nan giri frontière, na délégation girino. O garo o gemuno. O do hangamanu. Tiyani Silla. Terne ke, alhamdulillah. O ku ni hangamanu ŋa terne ke kille kama. O ni hangamanu ŋa kille ke kama. Waxati be Silla kundanko ngaro bismillah 600 sambe. Sambe. A ɲa ɲaxali ndo soye ŋa. Dan haqqi. Xa o ra ma ɲi toxono ŋa, killen nan laatu. Killen nan laatu. Xo a dalla, ken palle o ma daga duɲi debe tana yi, o waxe tana ga ro bisimilla do ŋa. Ken xa ɲa. Ken ni kan de. Ko ga ra ku ni ɲa nan dangi. Alhamdulillah. O ra o sigi debe be. Yo. Bamadinga. Bamadinga. Yo, ken ni ŋe ɲime sara leme taxunde ɲa wono. A ken toxo ni koyi? A ken toxo ni Mahamadu Silla. O ɲime n gira yugo leme ɲani. A ke haba ya ni ku Degume ŋa lenki. Wati Mahamadu Batuguna Silla. A wono, a taxunde wono tanjige sine. Nke do a ɲime me wole naxa nda hara haqatu. Mais o gara xirine ɲa nanti o kille ŋa ma. A ti o na here su ɲa, Silla kundanke benu wono a ken du na here ɲano gemu. Wuro gemu ti sewaye ŋa a do ɲaxale na ɲamaxa sire kino yo na yiga na mari ma xuɲa na batu ɲame kamana. Na sima rayisu ɲime ɲino. A ra su wa. A di wo dangani o nan ke waxi Baba Dinka. Daronde ke ba ga na dabara da yigande lito na boisson gabe liti. O do haqqe be ga ɲi mobilinun noxondi haro ku me gile ga so ga di. Babe sura ho kita ke daronde. Babe sura ho kita. O wa na o na tiga. Wallahi, sumpu na kundu. O da ɲi Silla kundanken piru ɲani a do du doxote. Yaro. Rayisu nan giri yere ŋa ta o do yimme paga capitale ke di ke ɲani Bissau. Xa ŋa na yere wono debe xoren noxondi a wajibi lora ke ŋa kilomètre njatu. A xa pa hangamanu ɲini sikino ŋa i ga xa sege segene. Ke kote o kuma sege sege mani jababu ke ŋa. Alhamdulillahi rabbil alamin. An ga na lora kan pinko. O ku watini o xoni o ra soro ngone digo gemu. O dangi mais to xomi lora kan sege sege ne pinu. Ne ke ŋa o kuma lora ka wari. O ku watini xoni gillo garo bisa gene bisa o jamanan doro. O ɲi nan diga. Mais o xoni gara ho gabe wuru. O ri na ɲi député Abu Talib. A ro i délégation ŋo kana no koygo. I ro ka tundiga. I ra toxono ku sahabe Omaro di bate. Xa o xoni watu nanti digo toxono jaha nan bugurni. O ku xoni xalle ɲa i ro ka tun ko na lo tiya nan bugu tiya. Nga bugu tiya kundu ku ɲime garti voter haqu be a ro ku ɲime gari. Na sima kuma toxo mo lu ku ɲime. Kuma toxo mo. Ko yille na kati me xallu kay. Député ndo i compagnon. No tolon de direct i no xonga. O yan kala ke ŋuro da ŋo to ko yillen kala sisa. An pay ga kati kebe toxo ŋa kundu honorable ɲani. Batali Silla. Batali Silla. Ah, nke ma kempe kite keme ho xore. An ga ɲina ŋa le mulu litini nari ge mona da ɲi wuro lo. Kay me ngari bera keno. Aɲime. Soriya ke na mani famu kende. Alhamdulillah. Ngara hibe famu kende tiyani. Silla kunda xa kun ni ke jaji. Ɲume. O kempene ɲume ay. A ɲume a giri ke wurori. Minu in dangi halle. Nari tu ino wutu na limi kara. Alhamdulillah, ala Silla kunda ko ya da barke. Honorable Batali Silla, o na di i koren no ari salo bicaro korendi. Anga sere wa ngemundini, ngemunde mo wala anga ni sagu mo gonta siro na maga. Aka kunda tora ngari ku Guinée Bissau noxondi saqqi mbala xunga ba saqqe no xunga, bisimila moxondi ba. Alhamdulillahi rabbil alamin. Abu Talib be dem. Arna baraj khairia ara moxo da bala moxo be garo kay he. Nanti capital nundi sello keme no ko kore sirfi na wara. Aro kay he. Ngara simi okuro ke jama kore. Sere bana xo ndiga i duran kari ken ŋo ɲana xire. Nga soro hilli hilli be su o ko me gaɲi no xube. Salon do villa do terrasse do he. A suwadi. Soro si kango to comme soro hilli kabane. Soro hilli tana kabane. Na be su loge ke moxo. Tabarakallah. Bon ken ni bane yi. Ngenta Guinée Bissau jin daga mentu. Segi lo ɲan kame ko worni. An ga taw men bana wala bide ko karana bide ko bogotna. Na jinkina. Bada yo keso taw na ngore. Ndiga wara bere bere misanu tananunga. A waxati ne ko yimi wotni ke hi elle ke wase. Kenya ngaba waxati lo anga tatni ke wase. Ewa, ile nga kare wakati mboga Guinée Bissau, Alhaji Honorable Batal Dem Silla, ada duro woto yonda. Uga baka misura, iwa suru mba sunu jagenga, igona mba su sugonga, iri nanya sigende na kursi. Ken ko, a ko tanga, uri na sigende na kursi. Kande ke aga kafe na bane. O ken na ne anan kure, kande ni mi ga ma kafe bane. A ko ta na ke sigi kundo arani. Porte-parole ngono Habu Tunkara. Ata nake akano suri. Ata Habu ri kana to ti nan ba sonda nan ta gaba. A ga o ba sun mo ko be ga kan ta gaba. A gabe hedi. Nanu ku toki toki me ya me. I toki toki me ya. Na si me nga ma samu Bisawo noxondi nanun karo kura wora ta sikoy. Kendo tamiso be go kalla. Inta bana. Ton dan ta musa anta bana. Na ke ya ko tanga, sere be ga na ke sentanga de. Na hotun tata kan ti ke, ke kumma ga. Na sima ti kamero. Ho jine ke ngaro na kamero halilate tandu. Tanjigelo karago. Kan pay bana nga, bana ke maga ma kan tan ne an kay suna ke mo ware. Onati ado dudogote ka Alhaji Batal Dem na ke halle, jati ya garin cire, ken ka duguta no ba sunnayi. Moxo siri. Ila ga Aja. Musika ke de. Moxo siri. Lendu ya ga siri yani. Moxo siri. Aja, Kanute. Kanute. Aja Kanute, a ra ni, a ra i debe tere ni me toy nan tin xabara Portugal koy wuro ke. I ga to yan kana ko tabe a ti kere de ga yambu. A tono no bisimilla nan kira nan tina ngui. Nan lo wara kille nan ga tana ide terenga. Ara na kara na kira ne kamar halilla to jinai. Aja Kanute o wa ku yene ke plateau kama. Profiter na ku ni ku yende xore. Ado na baraje xere. A hina nga no nga Mamadou Musa Kamara. Musa, Fina Musa. Fina Musa. Musa harangana, harangana buta wancho yende. Sarago, ɲagaliye, diga mulunu, har ko tabe ga worno, ga worno kunda ɲoxoy ga wuno. A buguro ma. O diga ma, a diga wara ma, o hoyna. Fo, hoyna. Musa, kangi wala fina, o da kunyi, o na tara Kamara, maka horo, ado dudogote, amma ngari ɲagamala ɲani, ɲagamala undo menaga, aho gaben ta dungene igi jatigi siren ko inanga. O da ni hina Musa, Mamadou Musa Kamara, a ken pitike. O wa nori na tiya, sabu ada non ta ken kallingondo daga. Kallingondo ma mo se. Kembere nga an gana kinye Guinée Bissau yi, o da ni daga mana ni gan kawo yi sila kundanko nga. Yala a ga daga uro sila kundanko ku ta ke dabari na me ngari nan kata hakra lanu parago ba? Alhamdulillahi rabbil alamin. O ga diga Guinée Bissau, o gerto sildaran kundanko togonya. O ga kinye, o ra Guinée Bissau me sononko meri ga mogo yema. Ken do ɲagalindi mogo siri. A bugu sila kundan kan pinga. A bugu sila kundan kan. A ɲa soninkara ka bare. A ɲa soninkara par yugo ya bugu soninkara hanayi. Na ya tagan su tabana. A ɲa kenga. Puisque ya mano ko be ga ɲo kane, al kursu be ga ɲo kane. Saraju Dini Bari, Cheikh Ismail Cissé. Nan diga wara Portugal gabuya. Fulanu ngiri, Soninko ngiri, Mandenko ngiri, Tasonko ngiri. Jamu ke ga bare. Drame kone kenan gabano. Gakunu, Kanutenu, Barinu, Sisenu, jamu gebe tana, idan hike o gerto sildaranko togonya yi. Sildaranko nga, sildaranko ya association hike. Ngo ga kinye Bissau. Bissaunko na hin futo, itanga ta sildaranke, anta sononken juwa. Kanti kuma ono sildaranka ɲare ganta noku be, nanti ken kare me to sildaranke ti ken ti kuma. Haro ga o meeting kinyana, meeting kore ke be sonan me ɲino. Gouvernement soro be gari, jamanan xere be gari, Soninko be gari. Meeting me wakati be ga prévoir na wala wakati kontore. A wakati ni wakati ni, wakati kontore. Parce que ko ni gara hingara noku be. I kunda wutu na développer ndi na korone, wasiri. O ra taga sirenya, o ra se gabunya se hoku. O na hama ɲani ya, nka i gillene. I gillene. Naam. Sori sila, an gana hay Guinée Bissau, a ɲa ɲagalinde soyenga. Ka o jati yugo, kengani honorable Batal Demo ya. Are muɲino nga, lemu ku du do ko tonto ɲi de, i di sigiran paga. Siri. Sanusi wano nga, Jafar wano nga, nan ga wara lemu kutunga. Siri. Alhamdulillah. Se sire wonu belle me siro wa halle. Alhamdulillah. Batal Demo ndi xore xenpentuya. Na wutu Sanusi ya na ni ga wara konu kutusu. A ho yaxaru. A yaxun xenpe hontuya. O wa yanka Batal Demo kara. Mata anda ndi yilen kari. Yilen ngara kari. O kura bito ndanda no bito karagi be ɲano sere ma xenxeno. O ku ya xenxe. Daxu mo kuri ga. I ku ma ɲa xenxene. Ma xenxene. I wi kite nga ta. I ku kite nga ta. Tano worna jurumo ko wora o te selenguya. Wakati su. Alhamdulillah. Kime, délégation gore ngana tele ngo noku ya. A bisimilla yan xoten ni. Gelli sagura nundo daronden po woren ga dabari. Yala i ga yen xibaren ka? Tiyale, ya ma ke ɲeme o. Ngeda yibe kunanda ta. Yigen xibare. Nga tu na yigan nga ken serenga. Ken seren nga ba. Nga karsaro ken mogo yan nga ba. Karsali mun ni kiye. Voilà. Ken to ana magabo. A sewo ho dangani. Hata wasa ngari. A karu ngari kantatu. Ko ma yigande pin xibare. O ko teren ke de jabeti ni honu ya. Tension. Ewa, tension honu ya. Honu i menta i moxon di moxo siri. Nxa sere suntano, nto a wo noxon di. Nanti hiwara yigande problème signal har tabana. I yigandu mbe maxa gemunten ni. Sira wo ngara bate. Jateye ngara bate. O ko xoni bisawo taxen di. A nanti hôtel cinq étoiles be gara wo. Ure sande me yana nga. A ma war xoni. Ken na noxa. O gana Batal Demu kuɲi, o na a yaxarun kuɲi, nan duguta na a remun kuɲi. An gana hayi golli su ga di, i da golli ku taxandi taxandi. Xa o korosinde ɲi yaxaru ku su kamma. Xa bane ɲi nonga walma. Aja Silla. Aja Silla. Aja yani. Khiyarat. Khiyarat. Ha? Allah. Aja ado kelli mi li yaxare. Ha. Khiyarat. Ngi lo ga diga. Kelle me mataxu. Mataxu. Nke me waxati, nke me ɲa na ko nga xatana. Mais laxarunga, nara de man ko ni ara sunda. Ndi ke yo laxaru na wo sunda de. Ha? Alhamdulillah. Mais alhamdulillah. Wa tembi ko. Harabu halera ko nanti debetere be ga ma gara wara, debetere ke na gara dabarni. Ho ho ma wala khair ga. Nga koni nan tay xanga ka ko ni de. An ke ngana irina nga ɲini abi kittenga. An gana idanga nga toxi kittenga. Hara anda yigana yo kun ka ho me. Nan yigandu ngara. Ewa, kembere nga oni nawari, oni tiga, oni mama, ido dogoto ye. Batal de madi kore, ida dogoto dangani maxa dangini. Ona ko eskal nunya se ke no na mana ta seren ciroye, anna maxa munga, anna maxa wo bondi. O gana gino nga, o kudani yala angarono jaman gabe, jaman nyungume nyimen ta ba kallo seda. Gam jam ge so Gine Bisawo jaman nyungume, Umaru Sisoko Ambalo, yala a da tu nanti o ri ya jamane ke di ba. Alhamdulillahi rabbil alamin. Silla ando ken no koni tenden na hamay. Parce que ko mi ga gilli moxo be, o ko diga ti maran sonu yenye. Sillaranko ka hin développer ma moxo siri. Umaru Ambalo Sisoko bugo o diga yen sera. Ko tanne be go yankana a nya o terende. Ara hare ngara nanti o li ɲi hankama borŋendi. Palenga. Palenga. Ken ɲi lankara bane, ken di cuntara ma, anda sima dango yi meyi. Na, no, no togo visite yogonu ɲa. A Portugal dango yi visite kere. Aga sagana hare le kar nanti o ni ɲi hankama borŋendi. Palenga. A kotanga, o diga palenga. Aywa, alors, soit no, a ministre des affaires étrangères. Naam, étranger. Ara protocole, a protocole, le secrétaire, ay ma secrétaire no, usuro gemu no. Nan tlana idigan kanan kiniya. Ori sehe be ga dangi gaboni, sunu sehe na hamanu nye. Sehe kunda sim hari daru menda mugu, oy wono nyakan ko nenga. Ora nyagali ya kore ko yo ira, hi ko yo hi kana sabati. Silara be su wala amen, inshallah. Bon, ken palle o ga sage a tayi lankara on cagara hilla xari. Kan ga ni yumman ke ke me Umar Ambalo Sisoko, anna baraji khairiya. O ga bugono, o ga bugo palle ko ta hana be, ari ministre ndo i protocole ndo secrétaire ngarani. Nka hankani mogoy way, waxatu santandu sagore. A ko ta, o ga tuno na dugu magana bugurni. Wuccini latno ku maxano. O digo kara ti kumana so wa mun na xaron cagarni o ko te le ke wase. Ana ñoko wa ko tan ko te. Ko tan ko déjà, mais o yura o la ga ñeme wala kan xawi konni. Ay a protocole kuri o kan ga mana ya konni. A ministre li, a secrétaire li, a protocole yugo hili ri. O gar ho ho ta wara sa. Haro gar hakala be kiniya. Ora sa he ne garo ñagalindi. Ministre ya ke, a sehe nanti i kuñi ke ya munda. Ina kumi yono a munda. I kunna keme ña munda. Ku hakara lanu me. Hakala me a ko yo kala keme a kiñi ya me a ko ya kiñi na ni kuñi me ni Allah daga na me yugo. Donc sika ko na ni ko tunari. Sika la walu non kay kun kan maxa. A diga mu kuñagali. Diga mu su ga buguno. Ida wotuti kon hoyŋa da so hoy. Ken kota ba tara Sirajuddin nta tampena kuñi daga na baraji xira aren kenna yaw Portugal. Aren kiro masala mo siri nas masala ñeme halen da ñeme buga sera. Anti hiña ke mo parce que o kape ke gana Communication des jeunes, Tidiane Silla, i dan tana kan palle. Na masala ke wono kuta dangani. Alhamdulillah. Alhamdulillah, vraiment, silaranko benu ga wo Bissau, o ro yuma kan kito me kitandi. Koy Gambi hala Gambi tene kiya. Comme Gambi xalen ka ga wo moxo be ri. Wa na ro yuma ko kito me kitandi moxo siri. Yuma hana hibe ro perrango do me nan gaba. A ti Guinée o gana xanu, i ra protocole na warno, o na me ni perrango ko ke kota fulane. O yi me na ko nanti leni a wase ke. Waxati leni. Waxati leni, kun ga wono bane. Kullo ko se xanan ken ni. Ke moxo bane ya o ma, inshallah, kata jamana ku segi suxana yi. Jamana ku segi ho ga wono. Moxo su men ku ga taw. Hakala ye koyiya, ga mun da ga, inshallah. Kala lanke ngadi ke nanti laɲini yogo no wa ga yi ke ngani hiyo mundunto yogo no wa. Sila kundan ko nangani. Ken ni na xaralanu dabari. Na no ku dabari, no ku be ga hinne tampintondo, ewa, alhatimenunga. Yara, ke wa ga maxa harsa ga xara no ku di ba. Guinée Bissau jama ɲongomenga, après nteni na demande gore dabaro a ga dangani ti ke yi ba. Voilà, bon, ken no ximani sujet ya. On ka ho, o na metu, ken no sire sire, o na xatin ken no sire. Mais bate wa toxo, bate be ga wali. Ka pe ke me kayti koren ni ke, a pe ka ti hibe. O kuwa xarnu sila, ko ha jamana ku segi be ri. Ke kota yi, o mate o kana gollenga, o mate a kasin France to ma. Mais hakalla be ga woyi. Jamana ku segi su ga wono. Xarla siren taga silara toxondi. Xarla toxon pere. Xarla be, xarla maana nga kitana no. Jarandira siren taga silara toxondi. Jamana ku segi bana bana suri. Jarandira toxon pere. Ana nga hana demande compen tage jamana ku segi bana bana suri silara toxori. Ni kon konen silara ya toxonya, silara ko ɲawo alli ke ngotono. Nka munna han konen ni islamen cuwai. Munna han ni be suwai. Xarla, jarandira, demande compe. O ra ke henu siki koyi Guinée Bissau pale noxondi. Sere be go président sehenten kan ga ke ndai. O ra saha ke moxori. Yuman ke me ga tolli ay lankaranga. Nga kura hakto, hakto mun na maxa. O go yo kun da jora koni, a sornda wutu, o ti kero wasa. Tabarakallah. O na ti kunganni o benu gani ke i suru ɲani. Sori sila na mugu baraweli. Guinée Bissau dan ke terende, an ke nda kan ɲagali ngara di sabu jama ɲungume nga len palle, o ga da yo kunya goro nan jagerini. An ke nda kan ɲagali do kan sewe kita Guinée Bissau i me noxondi nonga. Alhamdulillah rabbil alamin. Na ɲaxali kore kita. Tirni keri, Guinée Bissau tirni keri. A ga da i husi kati sumpunco ni moxo sire nga ba. Alhamdulillah. Ina me mundu. Ura me mundu. O diga nanti o waru sagara moxo be o ra ɲi wo me kama. Donc o ro kiten kini me. O diga ti yo ke be, yo ke ke hago maxa, sun ga ku noxoni, lar ga ku noxoni. Amma sira hibe lamundi. Guinée Bissau ro de ma ken golle ya moxo siri. Jama yumen taxoyen palle. O ga giri palle keri. Batal dim ma kara toxo na ga mara siki toyi nuku be soninkara. Moxo siri. Moxo siri. Amma kanangen toxo, Bissau noxo na mara, amma diga sigi toku yino. O ho conseil président yino, Sise. Gilo ga yanka Bissau noxoni. Ma président noxunya. A wodo yi. A wodo bateya. Laxaru nga meti ta ke ni Sise Silla ya. Moxo sire. Hein? Ati Siraji Dine Bari Silla. Bari Silla. Bari Silla, ndeysaan. Na yille na mbuguno. Silarange nga wo Bissau saga noxondi, maxa sanga wa maxa batal demu diga sikuti o ku yino. Donc sumu ke suni mare ma ku ke, o ku diga ti hibe, o ra na hangitayi. Na yille na mbugu Bissau noxondi. To wurno jonko yi kati frontière nga ti yani. O sage na li, o debe xore ke. Kendi kan debe yi? O danginde Sisan Samire. O ga kiɲe no, o ga kiɲe Sisan Samire. A ra ɲi tananta o ra kuyine wara, a ra ɲi xirisen saxunteni. O yilende, o ga ti o worini na li sigi nan duwa nan dangi. O ra ɲi xirise ra hibe baza, an buga sero. I da na ɲa karo da non kay. Gilo ga giri, salo bla ke wara na ɲa xurusi xari. Donc, a ra yi sunti ti nanu siki. Nanu gumunu go karago ba. Aw ka pay sake. Aw karago ba. Et puis, et puis, aw karago ba, aw karago ba. Man sen ko to no. Yo. Très bien kan tasera. An ga simana ko yanti nana no Bissau. Nana no. Nana juru ɲane. Wallahi. Na ma ko be kano jine warna ni ma. Nana no ma dinan tiya. Ngai ga ba kursi ni kursi mo beri. An ga ɲi moxo sikana, est-ce que ku maxa na, a ro ku maxa na, i n bana ba? Au lieu que xalle ɲa n xoto xalle. Ewa, n ta da ɲini kini. Yo, ke mere ŋa Guinée Bissau turun ŋa a ɲeme nan cageri ni Vélingara. Guinée Bissau an xoto. O ya ga ɲayi. Guinée Bissau turu hillandi ɲino. Maxa comme waxati ke meli o maxa parce que diga ko gilen. Guinée Bissau turu hillandi no o xirse be ga ɲino. Baji me sila arna hinna ye. Parce que par bana ɲi silara me sonne ke. Par bana mo no se baji me sila hana bangane. Baji me sila. Kinya pa mitike sila kunna. Akoy Allah gara hike ko ya kanya koy mo wari. Mo be ga wa Allah na. O kutunga ma famu ke mo. O ga ma famu ke mo. Parce que haraga o fatiyen tagandi. A diga lagana be ga fati mu korna gai kare gemu mu korna gai wonti katni mu korna gai kare ɲa kun. A ra koni kon mo haro ko be ga ra hime jopa lasirin kutu. O kuma ke su tawari. O diga ndi duwa ken batendi. Ndiga duwa korendi. Koreɲi ma kiɲoyi. O diga no tammani me. An duwa ken batendi na a gollu sire ke. Ara gara bat sire be toxo na sembendi nan tilana koyi nan tiw na silaran kun su mundu ke moxo ban xangara xoyi sori gara ko moxo be. Silaran ke ga wo bissa wo debe suri una hayni mundu no kaxo me nani uro kappe ke, o ga wati branche kappe ke jankite be ga wono bada nani i kito me kitno me sera. Parce que alhamdulillah kappe ke a développé na xa xore commencé kitangede sisa. O sorongo terne no koy gonu ɲa. Wo terne an xosana kappe ɲuman ken kilo doro karso ke mogora a gemu, a xosa gemu nalte. Ken me ɲa Gambi, ken me ɲa maxa Mali yere a yani xotana. Ewa, tabarakallah. O wa wurnu do waxati mbate saba a kute late yeti nan giri Guinée Bissau ori Vélingara, Vélingara halle. O da yokun xoro nan daga duɲi sabi daga ke mana ɲi maniya na sababu ɲa Sila ko no ko manu nga de. Bon, ketara xone sa ɲa golle ŋa parce que ke suni Bissau bana, Bissau se hema ɲeme wele ngara xalle na simi xoyo na ken kete ke mo wala ketara wonni wele ngara xalle ngoni ɲa diga mulutu ya. Inshallah, arni baraji khairiya o diga sabi xana diga ye xana ni parno hillaye ken par xoreni nan duwa o xirse be ŋono papa Silla patendi parce que Silla ko xirse xasu be ŋono a ken papa Silla wari Tuba Abdullah Silla wari Abdullah Silla arna wongilondi xeero laxaya kamma sabi papa Silla ɲino ma keɲa xersi bana ŋa keɲa fati o diga duwa ken batendi duwa ŋen palle sabin ko n kitana meeting dabari no ka ho mey wala sehe gabu ɲa wala no fa ben gabu misira no wandi aro ka no wandi ala ngara no ko gabe ko ka dinga ke be ga wono wala me no yen sehe gabu ko ni da ta be Silla ka gore ke no wandi da ka banan ka ke no wandi a dugutana gumbo karo da no karo da. Donc a komi waxati ke xoni lire a xoya ngara ko moxo be, inshallah, boste hen xoni ho gebe won xoni. Allah na dunge plateau ke no ga lenye, inshallah. Silla kundan ko do qabila tan cuwa ga mbana di xa sere me bera. Ewa, Allah tay kenyana mo tana sudi wa aga nori ni na gatiga waxati nga a do faragato sori onati kan kirne na makati Silla kundan ko ado andi kala gare plateau ke kama lengi. Alhamdulillah rabbil alamin. Tani ngewo gangun katu Soninkara ya da. Na sage na gangu tana katu o sumbu kura. Association Amaske Markaz Abubakar Sidiki Sogaru. Sila Magazire Sogaru nga o dingira sui. Ona here, ona me mundu. O hayga tawoye be dabare ke jamana nuku sikiri. O worini kati jamana ku suyi bane bane. Yere do ke naxa ona me xayi. Tabarakallah. Ona me xayi. Tabarakallah. Le o gangu katunu Mali men noxoni yere. Barawele ari taturande bogu o komana here ana me gangunu moxo be. Be sunan kata ona ke me dabare. Ke me dabare. O gana ke me dabare golle ke woni. O baka me seda. Yume be hayga bugu ke tani. Ke o terni asade. A terni anta sikki. Anta sikki. Alla gana ka hoyi. Ora ɲaga lay. Inshallah. Ewa, président international Issa Ahmadou Silla. Ita ke ɲaragane modi harampare modi ndo tuwaxu. Yo kembere nga lenki kota ke kandi ga lagare na maxa kati Silla kundan ko nga. Iti suwa na paso hasida ko nga de koronta dugo tono. Alhamdulillah rabbil alamin. Nke diga lagare. Katarangi me xal toxon tango vice-président ga men ke nta bane. Cheikh Al Ghali Mahmoud Al Ghazali. Mahmoud Al Ghazali Sénégal wele ngara. Debilinga ye. Bada gosta gan debilinga kedi. Bada gosta gan diga beri. Ken ke kape be Alla gara o warjago yugo he. Ona hay hiken canke Silara de men cura riga anti ken ke bane hiya. Ke nga alhamdulillah Alla lemno kuno huwo ke kile kama. Soro Sila brawle ara Kamero tandume debe ya site, u bana ke Silaran ke ŋa hiberi. A ti tango Sikasso de bane bane. Nka gara koni, ara golle nka joppa. Ken golli bane, sero ɲano maxa debu kusuri, ar jamanu kusuri. Mais ken duron pe, o kura joppa, o ɲana no koy go masoro maxa. Hiwoni ya ga ngawa, hiwoni garo himu na yo, o se hema kinya. O maxa ti o ma kinya nga, sere ma kinya ko ime, o ko ime girna ciga. O gara maxa to ma kinya, i gara no ko be dabarni, na dabar ne garo na to ko ime gana, in bismillah, wana birangutu. O kon lengo hebe ken kape ɲe, na batte bugu no ko bugu kirse bere Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Ara golle be da wari, a su diga dina aro sirago. Ogo bu xirse tinte beri Mahamar Qulli, rahimahullah, parce que ngo profiter na ken koni. Ngi me sarah ben Ahmad Sillay. Ken sarah ben Mahamar Sillay. Ken sarah ben Abubakar Sillay. Ken sarah ben Mahamar Sillay. Ken sarah ben Abubakar Sillay. Ken sarah ben Mahamar Silla tanay. Ken sarah ben Mahmudiya. Ken sarah ben Alhaji Banjuguya. Ken sarah ben Muhammad. Ken sarah ben Mahmudiya. Ken sarah ben Fodiye Sillay. Ken sarah ben Abubakar Sillay. Ken sarah ben Usman Sillay. Ken sarah ben Ahmad Sillay. Ken sarah ben Mahamad Sillay. Ken sarah ben Mahamar Qulli. Mahamar Qulli, a ken de hawa mo Iraq na jamana ke, irti Islam o kay, arti sira o kay. Ken ya sinsindo magayre Mali aro Mauritanie. Kunya sogorum pa yokoy. Donc, ono kismana ku sere. Dina ke nan cigi tay, serago nan cigi tay. Wala ka ke nan ke na Sila ken cuya. Tabarkalla, sere be raga kitene, na illa tammi do tumu koni du dangani, wunya kote ke kama a gabe heti. Yo hibe no gana tu one na ware ko, ora gana du do koto ono buguranto. Inshallah. Délégation kebe ga giri Sénégal na menyi, na daga Bissau, soro 10, soro ku 10, o da babe su nore na babe su tiga. O kirse Buna Silla wano nga nan kahi o président nga Issa Ahmadou Silla, nan kahi Sori Silla yi, nan kahi annatu Batoma Silla yi, ado Degume Silla, ewa Mahamar Kazali Silla, nan daga awara ma Fatoumata Kulsum Silla yi, ado Fatoumata Silla bane nga, Umu Kulsum, nan daga wara Fatoumata Alhaji Habu Tunkara, nan kahi nke me, o su ko manten da ke bera sella, na xurande o dudu ko tono Allah nta ɲagamero kille kene. Lenki Pinal TV mpayindano nga ado nokutinten do nokulate ya hibe ga kito maxa na kona ga dangani kenni kay Silla kuna ko corona du ko to kabilo juko mante ona dudu ko to serbe gati imme amma sangi.